Oda dibuha, paraga bal-bal de kata acara Pamaringu Ati da channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Da pabatarang ya na pulu ni Mauri, mala de kata habal. Ala Ama, ta dal ngara ni Mauri hukaritu, mapamalangu gina ngaramu, mamupawa gama talara muruku ma. Lali raha meya na paai na panamu mumu. Ya gama mamabuhang yala parangu ya na pulungumu, tulu gama kama pahalaku ya ta muruku ma. Amin. Oda dibuha, na pulung na parangu da tarahna ya wal na ta renungan Wasiat, na judulna Mauri nama panamungu. Oda dibuha, ainya na ajaran deisme. Nama papekangu ga hamanai na Mauri na padowi ya bulu daban. Wina duna ya na ajaran deisme, Mauri mera na nama wulu na jam. Na jam na pawulu na weng wikung na bana taputa dan hin puta meya na mawulu. Wina duna ya na ajaran taka majale na patiki na garki na. Mauri na mawulu da nam pakidi nya na awang na tana. Iya Mauri na madama ya mameha mada bata pahalaku ya na muruku. Mauri na pawa da na rada da. Mauri na maputar de na muruku da heng ladu heng ladu. Oda dibuha, Mauri danta juwulu man. Danta itela mana na pawulu. Mauri na rada pawa na bulu daba. Na pulungu na pabaca tarahna ya, na pataka de gam hanai ni Mauri bana boti bulu daba na. Na pawulu na walung ta awang ma ya. Na ita daba ya na torara, na ita daba ya na pawulu. Ma wapenya Mauri na mawulu na marada pawa da. Na madama ya mada luta. Tau pakoba lala ni Mauri. Mana kaloga na ati da bata pahalaku ya na muruku. Tapenya na muruku da ainya talima ni Mauri. Gara bali na madadi na pahaga da, na haduka na paita na na muruku. Mauri da na ya mameha mada bata pahalaku ya na muruku takalua meha. Mauri na pe da duta. Mauri na buha yala da duta. Mauri na pe yala de ya na paraka maka da. Na pamuka da. Mauri na namu da, na rada pawa da. Mauri mapanamu. Oda dibuha, bata nau dina luna gam hanai na bana rama Mauri ta muruku. Mala de kata pahalaku ya na muruku ta hawangar ati, ab madauta di, ab hamauka di. Mauri lali namu na da, na boti de na muruku da, na pawa pangala da heng ladu heng ladu. Mala de kata namu ya, Mauri mapanamu ya. Amin. Mala de kata habal. O Mauri, rangu meka na pulungumu na mapanamu gama ba mu boti gama walung ta awangu ma yami. O Mauri na madama bula gama. Damu yama ma gama ba maputa raya na muruku ma. Taka o wiki o Mauri maputa ri ma atu game na muruku ma ta laramu na mapadenu. Mata ka mapaharai nya na muruku ma le au ma ai mapanamu. Amin. Oda dibuha, de nau na kena renungan na parangga tarahna ya, nam ya kata subscribe, kata bari ya to uda anda.